واسه من فرقٚ زبانٚ گیلکی و فارسی توضیح بدم. تو دونی چی به چی ایسه؟ آها. ای مسئله چار سطحٚ من خو بررسی بوکونیم: آوایی سطح، واژی سطح، دستوری سطح، معنایی سطح. آوایی سطحٚ من چندتا مثال زنم. مثلا امو گونیم ستن، فارسی من گونن ساختن. امو گونیم کلچ، فارسی من گونن کلاغ. امو گونیم خاخور، فارسی من گونن خواهر. واژی سطحٚ من که اصلا واژه کلا یک چی دیگه بنه، پس معنایی سطحٚ من هم قرار گینه. مثلا امو گونیم مولکوته، فارسی من گونن حرامزاده. امو گونیم زک، فارسی من گونن بچه. امو گونیم بوشو، فارسی من گونن رفت. ایسه بشیم دستوری سطحٚ من. گیلکی من جمله‌بندی‌هایی دأنیم که فارسی من ننه. مثلا امو گونیم امه دنه، داره نمیاد، فارسی من ندأنن. یا امه گونیم ای را بمه داشتم، اینم فارسی من ترجمه بکنیم غلط درأنه. این راه را آمده داشتم، بی‌معنا بنه. یه مسئله‌ی دیگرم اینه که گیلکی من صفت و ضمیر قبل اسم هنن، ولی فارسی من بعد اسم هنن. مثلا امه گونیم می خالجینی، ضمیر قبل اسم بمه، ولی فارسی من گونن خاله‌ی من، ضمیر بعد اسم بمه. یا امه گونیم خورم لکو، صفت قبل اسم بمه، ولی فارسی من گونن دختر خوب، صفت بعد اسم بمه. او، چه قشنگی توضیح بدأیی که. خواهش کنم. تو مه بوگو بینم، اینی که امو گونیم لایجون لکوی بلا می سر، ای الان کویکته سطحٚ من ایسه؟ ای ده فرهنگ لغات سطحٚ من قرار گینه. آها، الان بفهمستم. اهن جان.